มาได้มาได้ มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดยำเล็บมือนางใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็สิเตรียมน้ำยำของเฮาก่อนเนาะค่ะ ลืมกดกล้องก็เลยบ่ได้เบิ่งส่วนผสมเนาะค่ะ ส่วนผสมของเฮาก็สิมีน้ำหมากนาว แล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำปลา รสดี ผงนัว น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แล้วเฮาก็สิใส่เล็บมือนางที่เฮาลวกมาเนาะค่ะ ลวกสะดุ้งน้ำร้อนจักหน่อยเนาะค่ะ ซื้อมาแต่ตลาดแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เอามาสะดุ้งน้ำร้อนจักหน่อยเนาะค่ะ มันสิเปื่อยเด้ แล้วเฮาก็เอามาเทลงไปในน้ำยำของเฮาเลยจ้า แล้วก็สิมีผักของเฮาก็หอมหัวใหญ่เนาะค่ะ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี แล้วก็จะมีกุยช่ายค่ะ ใส่ลงไป แล้วเฮาก็คนไปคนมาเนาะค่ะ ให้เข้าเครื่องค่ะ อันนี้สิเป็นผักกับของเฮาเนาะค่ะ สิมีบักเขือแหล่ แล้วก็บักแตง ถั่วฝักยาวค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ยำเล็บมือนางของเฮาเป็นตาแซ่บตาแซ่บ และแล้วเฮาก็สิตามด้วยวุ้นเส้นของเฮา ลวกสุกแล้วคือกันเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นวุ้นเส้นแห้ง ที่เฮาเอามาใส่ เฮาก็แช่น้ำให้มันอ่อนจักหน่อย แล้วเฮาก็สิไปลวกน้ำร้อนเนาะค่ะ ให้มันสุกแล้ว สะเด็ดน้ำออกแล้ว เฮาก็สิมาใส่ลงไปในอันน้ำ ยำเล็บมือนางของเฮาเลยจ้า แล้วเฮาก็คนไปคนมาให้เข้าเครื่องเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาปรุงแซ่บแล้ว คนเข้าเครื่องแล้วก็ซิมเบิ่ง ถ้าพอดีแล้วก็กินเลยค่ะ ซ่ำนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ บ่มีสูตรตายโตเด้อค่ะ คิดอยากจั่งใดก็จัดไปเลยจ้า เพราะว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ว่าแซ่บสุดเทื่อ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บท้องแซ่บไส้ค่ะ พี่น้องคะ กินเมิดนี่กะเที่ยวเข้าห้องน้ำเบิดคืน เจ็บท้อง ตื่นมื้อเช้ามาก็มาเข้าห้องน้ำอยู่โรงงานอีกคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ เพราะว่าเผ็ดแฮงค่ะ บ่ได้กินข้าว กินแต่ยำอย่างเดียวแล้วก็นอน เป็นจั่งใดคะ ผลของการเฮ็ดกับข้าวของเฮา คนมักเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแล้วแล้วก็กินเนาะค่ะ พี่น้องคะ กินแล้วแล้วก็ สิหนีบ่หม่มคำว่าอ้วน แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ กินแซ่บ ช่วงนี้เบิ่งวุ้นเส้นของเฮาก็เด้งๆๆ ใสๆ เลยจ้า มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มาได้มาได้ มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้เห็นบ่ ยาวคาว่านี่ล่ะ บ่ได้ตัดเด้ เพราะว่าบ่คิดว่ามันสิอันนี้แหม ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้อง กินไป สาวไป ยาวไป ดึงไป แซ่บหลายจ้า อันนี้คือยำวุ้นเส้น เป็นอีกเมนูที่เฮ็ดง่าย ง่ายแล้วไวแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อค่ะ เวลาเร่งรีบ แต่กะ มันกะบ่มีอีหยังง่าย และกะบ่มีอีหยังยาก ถ้าใจเฮามันอยากกะเฮ็ดได้เบิดซุอันซุแนว พี่น้องเบิ่ง เล็บมือนางยั่วๆ เลยจ้า พี่น้อง อุ้ยลืม มื้อนี้ลืมซื้อเห็ดหูหนูมาใส่นำ มาจ้า มาโซ้ยคำใหญ่ๆ เส้นยาวๆ สาวยืดๆ นำกันเลยเด้อค่ะ ยำวุ้นเส้นเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เบิ่ง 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 คนเฮ็ดก็ยังเป็นตาฮักตาแพงปานนี้ แล้วกับข้าวก็สิแซ่บสุดๆ นั่นล่ะค่ะ แซ่บสำหรับเฮา แต่สำหรับคนอื่นก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เฮ็ดเองกินเอง อ้วนเองบ่เป็นหยังจ้า ภูมิใจในกับข้าวฝีมือเจ้าของ เพราะว่าตั้งแต่เป็นครีเอเตอร์มา